Manmaw Ginwang Ramma Magam Dap kawn woi awn ai hte Jun 9 ya shani kaw nna 11 ya chyu hkra, Laiza Buga Hkalup Hpung Htoi Ninghkawng Gawknu kaw, 2021-2022 hpaji ladaw hta tsang 10 awng da sai ramma ni, taksu shachyen sharin hpawng galaw la lu sai re. Ndai masing gaw Manmaw Ginwang kata shaning shagu galaw nga ai magam bungli re hte, lai wa sai 2 ning hta gaw, COVID-19 ana sanli hte mung masa lam amyu myu a majaw, n lu galaw mat ai re. Ramma ni a taksu shachyen sharin hpawng galaw ai ngu ai hta, tinang ginra kaw nga ai taksu ni hpe shachyen ya ai hku sha n re sha, kaga maigan taksu ni a lam, Hkristan ramma langai a sakhkrung lam, makam hte sakhkrung lam hpe gawgap sa wa lu na matu sharin ya ai re lam Manmaw Ginwang Ramma Hpaw Awn Sara Num Lagaw Bubu tsun ai. Myen mungdan kata shuk shanut nga ai mung masa lama lapran anhte ginra hta tsang 10 ningkam hpe awng la lu ai gaw, Karai a laksan shaman chyeju re, Hkristan re ai hte maren ramma ni a sakhkrung lam gaw, Hkristan sakhkrung lam hte bung pre hkra sakhkrung nga ga, tengman ai hte tara rap ra ai lam hta ngang ngang tsap sa wa ga, nga nna Sara Num Madut tsun hpaji jaw da ai re. Sharin hpawng hta ramma prat hta ahkyak dik ai lam rai nga ai, pre-marriage hte seng ai lam ni hpe, Rev. Lahpai Naw Seng, KBC Ramma Magam Dap a lam, KBC Ramma Hpaw Awn Sara Sabaw Naw Din, hpaji hte ningbaw ningla ngu ai ga baw hpe, KBC amu madu Rev. Hpau Yawng Tu Mai, ramma hte nawku hpung a lam, Sara Lahpai Sau Tang, hpaji hte tinang a amyu mungdan gawgap ai lam, Sara Awng Kaku Lin, laksan hku nna ramma ni hpe, Du Kaba Sumlut Gunmaw kaw na hpaji jaw ai lam ramma kawmti kaw na chye lu ai. Ramma langai a Hkristan sakhkrung lam hpe atsawm chye ai hte, ramma langai a lit hpe grau chye na wa ai lam, sa du sharin hkam la nga ai jawng ma ni kawn ya na zawn tsun ai. Ndai langai a kaw na dai ni du hpa rai yang, ndai anhte ramma hte seng ai i, ramma hte seng ai machye machyang, grau hku sakhkrung hkawm sa ra, ramma ngai mi hta nga ra ai, sharisang ndai dinghku n de shi yang na, ndai hku na shi dinghku n shang shi yang, ndai taksu sa wa na hta grau hku na shajin da ra lam ni hpe anhte ramma ni hku nna, grai hkawn hkrang hka, grai hkra, grai sara ni hku nna, ya na zawn sa sharin ya matu mung grai chyeju kaba ai, grai ya shawng lam hta, grai hkra, grai ramma ni hku nna tai sa wa na matu, jin hkrim ai, ya na zawn grai sharin, anhte hte chye ging chye mai ni hpe, myit ru kaba de shaga ya sara, sara num ni hte, ya na, sa sharin ya sara ni a matu mung grai chyeju kaba ngu na, ndai lam tsun mi hkoi. Ndai hkung ai gaw, ga hku sa da, ndai pahtama u sung ma rai sai ngu, pahtama u sung ma rai sai ngu na sha, tinang nam tu ma grai, hpaji ma grai lu ma da, pyaw ma grai pyaw ngu na sha, tinang nam lu galaw na ma, n shatu da, dai hku hkaw ye jaw ai, jaw ma ye grai kabu ai, hkrum madu man na u nga wa dai gaw, masha ni tsun ai hku sha, dai hku hkan galaw ai, ye hkan galaw ai ngu na sha, yang dai hku gaw tinang na, ga hku sa da, yawng chyum ma grau nga wa, ye, masha tinang na, tinang ma grai kam wa. Ndai hku galaw shun ai marang e, ga hku sa na ta, tinang na idea i, moi, kanau mi myit ga ni ma myit wa ni. Sharin hpawng hta Laiza hte Jarip mayan nna, tsang 10 ningkam hpe awng da ngut sai, ramma marai 60 daram shang lawm sharin hkam la ai re hpe chye lu ai.